དེ་ནི་ད་དང་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་དེ་ནི་བླ་མ་མར་པ་ད་ཆོས་གསུངས་སེ། དེ་ནི་དེ་བོ་སྒོམ་མཛད་དེ་དེ་ནི་བྲག་ཕུག་སི་ནང་དེ་ནི་ཟླ་11གོས་དབུས་ཀ་མཆོད་མེ་བོར་རེ་དེ་ནི་སྟན་ནི་སྤྲོད་མ་ཡལ་ལ་སྒོམ་མཁན་ནི་ཉམས་མྱོང་པོ་དེ་ནི་ བླ་མ་མར་པ་དེ་ནི་ཕུལ། དེ་ཟུག་དེ་ཟུག་ཧ་གོ་སེམས་ལ་དེ་ཟུག་དེ་ཟུག་སྐྱེས་མོ་ལེ་རྟོགས་པ་ཕུལ་ས་ལེ། དེ་ནི་ད་དེ་ཀ་ན་དེ་རིང་ད་ཡང་མགུར་དོ་དུ་ཞིག་མགུར་ཆུང་ངུན་ཞིག་འདུག་རྡོ་རྗེ་འཆང་ཆེན་བླ་མ་དང་། སངས་རྒྱས་བསྐྱེད་པའི་བདག་མེད་ཡུམ། རྒྱལ་སྲས་སྤྲུལ་པའི་ཚོགས་རྣམས་ལ། གོ་རྟོགས་ཀྱི་ཡིད་ཡུལ་ཤར་བ་ཡི། ཚིག་འགའ་སྙན་དུ་ཕུལ་བ་ལ། མ་རྟོགས་ལོག་རྟོག་འཁྲུལ་རྟོག་སོགས། ཉེས་ཚོགས་ཐམས་ཅད་བཟོད་པར་གསོལ། ཞུས་སེ་དང་མགུར་པོ་གང་མ་མི་སིལ། དེ་ནི་དག་སེ་མགུར་རི་དོན་དག་པོ་ཅི་གསུངས་འདུག་ཞུས་ན། སངས་རྒྱས་རྡོ་རྗེ་འཆང་དང་ཁྱད་མེད་མཁན་ནི་བླ་མ་རིན་པོ་ཆེ་དང་། སངས་རྒྱས་ཚང་མ་འཁྲུངས་བཅུག་མཁན་ནི་ཡུམ་བདག་མེད་མ་དང་། རྒྱལ་སྲས་དར་མ་མདོ་སྡེ་གཙོས་པའི་སྤྲུལ་པའི་སྐུ་ཀུན་ལ། ང་གོ་མཁན་རྟོགས་མཁན་དང་ཡིད་ལ་ཤར་མཁན་ནི་ཚིག་ཁ་ཅིག་སྙན་ལ་ཕུལ་ཅེས་ལ། དོན་དག་མ་རྟོགས་མཁན་དང་མགོ་ལོག་པ་རྟོགས་མཁན་དང་སེམས་འཁྲུལ་ཏེ་རྟོགས་མཁན་ཙོགས་སེ་ཉེས་པ་དང་སུན་ཅི་ཞིག་སོང་སྟེ་ཡོད་ནའང་ཚང་མ་བཤགས་པ་རྣམས། ད་རུང་ངའང་མུ་མཐུད་དེ་ཆོས་ནང་བཞིན་ནི་བླ་མ་ང་སླེབས་བཅུག་པ་མཛད། བླ་མ་ཉེ་རང་ངི་ཐུགས་རྗེ་བཀའ་དྲིན་ནི་ཉི་མའི་དཀྱིལ་འཁོར་རི་ཀ་ན། བྱིན་རླབས་སི་ཟེར་སྒྲོན་མོ་ཕོག་པ། ངའི་སེམས་སི་མེ་ཏོག་པདྨ་ཁ་བེས་ཏེ། ཉམས་དང་རྟོགས་པའི་དྲི་མ་ཞིམ་པོ་ཁྱབ་མཁན་པོ། བཀའ་དྲིན་ལ་འཁོར་ཐབས་མེད་པ་སང་། མཚམས་བསྙེན་སྒྲུབ་ཀྱི་མཆོད་པ་དུས་རྒྱུན་ལ་ཕུལ་ཡིན། ངའི་སྒྲུབ་པ་ཉམས་ལེན་པོ་མཇུག་འཁྱོལ་བཅུག་ཅེས་དང་། སྒྲུབ་པ་བཅོས་པའི་འབྲས་བུ་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ལ་ཕན་ཐོགས་ཡོང་བའི་ཐུགས་སྨོན་མཛད། སློབ་མ་ངའི་ཞུ་བ་ཀུན་ཐལ་ཏེ་སོང་སྟེ་ཡོད་ན་བཤགས་པ་རྣམས་མཛད། ཞུས་པ་དག་སེ་མགུར་རི་དོན་དག་པོ་སྐྱོད། ཞུས་པ་སང་བླ་མས་གསུངས། བུ་ཚ་ཁྱོད་རང་ང་དེ་ཙམ་ཞིག་རེ་བ་ཡོད་དང་ཡོད་དེ་འབྱུང་བའང་འབྱུང་དོ་གསུངས་ཏེ་ཐུགས་ཐད་པོ་སྐྱོད་དོ། ཡུམ་ཡིས། ངའི་བུ་ཚ་འདི་ཚོ་ཅིག་གྱུར་ཅེས་སི་བློ་སྟོབས་དང་ཁྱོད་ཡོད་གསུངས་ཡིན་ཅིག་ཐུགས་ཐིག་མེད་མཁན་རྒྱས་ཏེ་ཆོས་སི་ཞལ་ཏ་མང་པོ་མཛད་དེ་ཡབ་ཡུམ་གཉིས་ཀ་གཟིམ་ཁང་ང་ཕེབས། ང་སང་ཡང་སྔོན་ནི་ཙོགས་ལ་བྲག་ཕུག་གི་སྒོ་ནང་ན་རྩིགས་ཏེ་སྒོམས་དོ་བ་བདག་སྦྱར་ཟེར་ནོག་མ་ན་ཟ་ལོ་ཕི་ལོག་ག་བིང་པ་མི་ཡན་ཆད་སྒོ་ནང་ན་རྩིགས་ཏེ། བཞུགས་ཤེས་པོ་བ་བདག་སྦྱར། སྒོ་རྩིགས་ཏེ་སྒོམ་སྟེ་དུས་ལ་བླ་མའང་དབུ་རུ་བྱང་ཕྱོགས་ལ་འགྲོ་དོན་ལ་ཕེབས་ཏེ། མར་པ་མགོ་ལེགས་ཡོད་ས་ཚོགས་ཤིག་གསུང་བ་མཛད་ཙ་ན། དེ་མཚན་པོ་སྔོན་མ་པཎ་ཆེན་ནཱ་རོ་པའི་བརྡ་སྐད་གསུང་ཞིག་མ་གོ་ཡོད་མཁན་པོ། མཁའ་འགྲོ་སྟོན་ཐོག་སྤྲོ་ལེན་ཞིག་བརྡ་དང་མཉམ་པོ་བསྐུལ་ཏེ་ནཱ་རོ་པ་དང་མཇལ་ལ་ཕེབས་སེ་དགོངས་ཏེ། གྲོ་བོ་ལུང་ང་ཕེབས་ཏེ་ཞག་ཁ་ཅིག་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་ཙ་ན། མཚན་གཅིག་ངའི་གཉིད་ལམ་མ། བུ་མོ་ཕྲུ་གུ་ཆུང་ངུ་གཉིས་གདོང་བཟོ་ཅན་སྟ་རེ་ན་བཟའ་དང་རུས་པའི་རྒྱན་ཆ་མཛེས་པོ་བཏགས་ཏེ། མིག་མ་དང་སམ་བྲལ་སེ་ཁྱུ་བའི་ཡོད་མཁན་ཞིག་ཡོངས་ཏེ། བུ་ཚ། ཁྱོད་རང་ང་ཡུན་རིང་མོ་སྒོམ་སྟེ་སངས་རྒྱས་སི་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོ་དང་ཆོས་དྲུག་གི་གདམས་ངག་པོ་འདུག་པ་ཡིན་ནའང་ཧྲིབ་ཅིག་སྒོམ་སྟེ་སངས་རྒྱས་སི་ ཁྱད་པར་ཅན་ནི་འཕོ་བ་གྲོང་འཇུག་གི་གདམས་ངག་པོ་མི་འདུག་དེ་བོ་ཞུས་ཞུས་ཟེར་ཏེ་ན་གསུངས་པ། ང་བསམ་པ་ཞིག་བཏངས་པ། དེ་བུ་མོ་མཁའ་འགྲོ་མའི་ཆ་ཟིག་ག་འདུག་ནི་འདུག་པ་ཡིན་ནའང་མཁའ་འགྲོའི་ལུང་བསྟན་ཡིན་ན་བདུད་ཀྱི་བར་ཆད་ཡིན་ཟེར་མི་ཤེས། དོན་དག་ཅི་ཡིན་ནའང་ངའི་བླ་མ་དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་སི་མི་མཁྱེན་ཅེས་དང་མི་རྟོགས་ཅེས་ཅང་མེད་དེ་ནོག་སྟོད་སངས་རྒྱས་ཐོབ་པའི་གདམས་ངག་ང་བཏངས་པ་ཞིག་སྨད་རྫ་མ་ལྷན་པ་ལྟ་ཚུལ་ལི་གདམས་ངག་ཚུགས་པ་ཡོད་དེ་ཡིན་པ་སང་། གལ་ཏེ་མཁའ་འགྲོའི་ལུང་བསྟན་ཡིན་ན་གྲོང་འཇུག་ཅི་བཅོས་ཏེའང་ཞུ་དགོས་ཤེས་ར་བསམས་ཏེ། བྲག་ཕུག་གི་སྒོ་ཞིག་སྟེ་གྲོང་འཇུག་ཟེར་མཁན་པོ། དེ་ནི་འཕོ་བ་འོ་ད་ང་དང་མི་གྲོངས་ཟེར་ན་རྣམ་ཤེས་པོ་སངས་རྒྱས་སི་ཞིང་ཁམས་མ་སྤར་ཤེས་པོ་འཕོ་བ་སྐྱོད་པ། གྲོང་འཇུག་ཟེར་མཁན་པོ་ཁྱེར་ན་སྔོན་མ། དེ་ནི་བླ་མ་སྐྱེས་ཆེན་དམ་པ་ཀུན་སེམས་ཅན་ནི་དོན་ད་རུང་ཡུན་རིང་མོ་མཛད་འདོད་ཡོད་དེ་ཅིག་གིས་དེ་ནི་ད་སྐུ་གཟུགས་ལ་མ་སྐྱོགས་པ་ཡ་སྙུང་གཟུགས་སྐྱོད་དེ་ཡིན་འགྲོ་ཡ་རྒས་སེ་གྲོངས་ཤག་ལ་ཐུག་ན་ད་རུང་སེམས་ཅན་ནི་དོན་བཅོ་དགོས་ཤ་རག་གདོང་སན་ཀུན་ནི་དེ་ནི་རྣམ་ཤེས་པོ་ཡང་མི་ གྲོངས་ཁན་ཞིག་ག་སྤོ་ཉན་ནི་ཙོགས་ལེ། འོ་དོ་བ་གྲོང་འཇུག་ཟེར་རན་ཙོགས། དཔེར་ན་དག་ས་བླ་མ་མར་པའི་སྲས་དར་མ་མདོ་སྡེ་དེ་ནི་བར་ཆད་དེ་ཀ་རྟའི་ཀ་ན་ཕངས་སེ་ཨོབ་ཆེན་ནི་ནང་ང་རྐང་པ་ཞབས་པོ་ཁ་ཏེ་དེ་ནི་ཧྱག་སེ་དེ་ཀ་བཀྲུས་ཏེ་དེ་ནི་དབུ་མ་ན་དུམ་བུ་ཁ་ཅིག་ག་བཀལ་སེ་གྲོངས་སེ་ནོག་པ་ལེ། ཡབ་ཡུམ་གཉིས་ཀྱིས་སྤངས་ཏེ་ཀ་ཏེ་ནེ་དབུ་བོར་རེ་ཏེ་ནེ་ཞལ་ཏ་ས་ལེན་ཅིག་གྲོངས་སེ་ནོག་པ། ར་ཤི་སེ་ཏེ་ནེ་ཏེ་ན་ཡང་ཁོ་རང་ལོ་རྒྱུས་མང་པོ་ཡོང་སེ་ནོག། འོ་ཏེ་ས་ན་ཏེ་ནེ་བླ་མ་མར་པས་ཁོང་རིའི་སྲས་དྷརྨ་དོས་ཏེ་གྲོང་འཇུག་གི་གདམས་ངག་པོ་སལ་ལེ་ཡོད་པ་སང་ན་ཏེ་ནེ་བླ་མས་གསུངས་ཀྱག། ཏེ་ནེ་བུ་ཚ་ད་ཁྱེད་རང་གྲོང་འཇུག་གི་ཉམས་ལེན་ཅོས་གསུངས་པ་སང་ན་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཀ་ད་ཅི་ཡས་པོ་བསམ་སེ་བཙལ་ཙ་ན་ཏེ་ནེ་ཕོར་གོན་ཤི་ཁན་ནི་རོ་ཞིག་ཏེ་ཀ་ཡོད་པ་སང་ན་ཐོབ་པ་སང་ན་ཏེ་ནེ་སྲས་དྷརྨ་དོས་ཏེ་རྣམ་ཤེས་པོ་ཕོར་གོན་ཤི་ཁན་ནི་རོ་བ་སྤོས་སེ་ཏེ་ནེ་ཕོར་གོན་པོ་བ་ཏེ་ནེ་བླ་མ་ཡབ་ཡུམ་གཉིས་ཀ་ད་ཁྱེད་རང་ ཏེ་ནེ་རྒྱ་གར་རྡོ་རྗེ་གདན་ཕྱོགས་ལ་སོང་ཕུལ་རེ་སོང་གསུངས་པ། ཁོ་རིའི་ཕྲུ་གུ་ཡིན་ཁན་ལ་ཕོར་གོན་ཡིན་ནང་རྣམ་ཤེས་པོ་ཁོ་རིའི་ཕྲུ་གུ་ཡིན་ཁན་ལ་ཡ་ཏེ་ནེ་མ་ན་སྐར་ཁུང་པའི་ཀ་ན་ཡང་སྐར་ཁུང་པའི་ཀ་ན་ཡང་ཧྲིབ་ཅིག་སོང་སེ་ན་ཡང་ལོག་ཡོང་པ་ཡབ་ཡུམ་དྲན་ནེ་ཙོགས་པ་ད་ཆ་མ་ཉན་པ་ལོག་ཡོང་ཅིག་ཙམ་མ་ན་ཡང་ཏེ་ན་ཁོ་རང་ལོ་རྒྱུས་སྐྱོ་མོ་ཡོང་ཅན། ཏེ་ནེ་ཁེ་ད་འཇུག་པའི་ཀ་ཕེ་རེ་ཕེ་རེ་ཏེ་ནེ་སྲས་དྷརྨ་དོས་ཏེ་ཕུལ་རེ་སྐྱོད་དེ་རྒྱ་གར་བྱང་ཕྱོགས་ལ་དུར་ཁྲོད་སིལ་བུའི་ས་ལ་ལེགས་པ་སང་ན་ཏེ་རུ་ཏེ་ནེ་བྲམ་ཟེའི་ཕྲུ་གུ་བྱིས་པ་ལོ་7་ཆ་ཁན་ཞིག་ཏེ་ནེ་གྲོངས་སེ་ཏེ་ནེ་ཏེ་བོའི་སྤུར་པོ་ཁྱོངས་པ་ན་འདྲ་འདྲ་སོང་པ་སང་ན་ཏེ་ནེ་ཕོར་གོན་ནི་རྣམ་ཤེས་པོ་ཏེ་ནེ་ཏེ་བྲམ་ཟེའི་ཕྲུ་གུ་བྱིས་པ་ལོ་7་པ་བ་བཞུགས་སེ་ ཏེ་ནེ་དོ་ཡང་མ་ན་ད་གོ་མ་མི་ས་བ་སང་ན་ཕྲུ་གུ་རོ་ལངས་སྐྱབས་ཟེར་རེ་ཤུ་ཕ་རོ་ཕངས་ན་ཤོར་ཁན་ཙོགས། སྟིང་ན་ཏེ་ནེ་རོ་ལངས་མེན་ཁན་པོ་ཧ་གོ་ཕྲུ་གུ་མ་ན་སྔ་ནི་བ་སང་སྔ་ནི་བ་སང་རིག་པ་གསལ་པོ་མ་ན་ཡོན་ཏན་ཅན་ཏེ་ནེ་སེམས་བཟང་པོ་ཞིག་ཡོད་པ་སང་ན་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཕྲུ་གུ་སྟིང་ན་ཆེན་མོ་སོང་སེ་བླ་མ་ཏི་ཕུ་པ་བཞུགས་ཁན་པོ་ནོག་པ་ལེ། ཏི་ཕུ་ཟེར་ན་རྒྱ་གར་རྡོ་རྗེ་གདན་ཕྱོགས་སི་ཡུལ་སྐད་ཏེ་ན་ཕོར་གོན་ལ་ཏི་ཕུ་ཟེར་རེ་ཙོགས། ཏེ་ནེ་འོ་ཏེ་ཕོར་གོན་ནི་རྣམ་ཤེས་པོ་ཏེ་ཕྲུ་གུ་བ་བཞུགས་པ་སང་ན་ཏི་ཕུ་པ་ཟེར་རེ། བླ་མ་ཏི་ཕུ་པ་བཞུགས་སེ་ཡང་མ་ན་བླ་མ་ས་ཆ་ཅིག་ནོག་པ། འོ་དོ་ཙོགས་ལ་དོན་དག་པོ་གྲོང་འཇུག་ཟེར་ཁན་པོ་དོ་ཙོགས་ཤིག་ཡ་ཟེར་རན་ཙོགས་ལ། ཏེ་ནེ་ཨིན་ནང་ཧྲིབ་ཅིག་གི་སྒོམ་སྟེ་སངས་རྒྱས་ཤེས་ཁྱད་པར་ཅན་གྱི་འཕོ་བ་གྲོང་འཇུག་གི་གདམས་ངག་པོ་མི་འདུག། ཏེ་བོ་ཞུ་ཟེར་ཏེ་ན། ཏེ་མཁའ་འགྲོ་མ་སོང་པ་ང་བསམ་པ་ཞིག་བཏངས་པ། ཏེ་བུ་མོ་མཁའ་འགྲོ་མའི་ཆ་སྲིད་པ་འདུག་ནི་འདུག་པ་ཨིན་ནང་མཁའ་འགྲོའི་ལུང་བསྟན་ཨིན་ན་བདུད་ཀྱི་བར་ཆད་ཨིན་ཟེར་མི་ཤེས། དོན་དག་ཅི་ཨིན་ནང་ངའི་བླ་མ་དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་སི་མི་མཁྱེན་ཅེས་དང་མི་རྟོག་ཅེས་ཅང་མེད་དེ་ནོག། སྟོད་སངས་རྒྱས་ཐོད་པའི་གདམས་ངག་ལ་བཏངས་པ་ཞིག་སྨྲ་བ་ཟ་མ་ལྷན་པ་ལྟ་ཚུལ་ལས་གདམས་ངག་ཚུགས་པ་ཡོད་དེ་ཨིན་པ་སང་། གལ་ཏེ་མཁའ་འགྲོའི་ལུང་བསྟན་ཨིན་ན་གྲོང་འཇུག་ཅི་བཅོས་ཏེ་ཡང་ཞུ་དགོས་ཤེས་ལ་བསམས་ཏེ་བྲག་ཕུག་གི་སྒོ་བཤིགས་ཏེ། བླ་མའི་སྐུ་མདུན་ལ་སོང་པ། བླ་མ་མཚམས་བརྟན་པོ་བཅོས་ཏེ་མ་འདུག་པ་བར་ཆད་དང་ཡོང་ཤེས་ཅེས་ཟེར་ནོག་ཅི་ཡང་ཡོངས་པིན་མོལ་ལ་ནང་། ང་ཀོ་མོ་ཏེ་ཟུག་ཤིག་གི་ཏེ་ཟུག་ཤིག་ཟེར་ར་ར་བར་ཆད་ཨིན་ན་ལུང་བསྟན་ཨིན་ཧ་མ་གོ། གལ་ཏེ་ལུང་བསྟན་ཨིན་ན་གྲོང་འཇུག་ཞུ་བ་མཇལ་ཏེ་ཨིན་ས་ལ་ཛ་ཆ་ཚང་ཞུས་པ། ཧྲིབ་ཅིག་ཐུགས་བསམ་མ་བཞུགས་ཏེ་ན་ཏེ་བོ་མཁའ་འགྲོའི་ལུང་བསྟན་ཨིན་ཁ་ནོག། ང་རྒྱ་གར་ན་དེ་སྔོན་ཡོང་ཙ་ན་པཎ་ཆེན་ནཱ་རོ་པས་གྲོང་འཇུག་གི་ཞལ་ཏེ་ཁྲོ་ཞིག་གསུང་བ་རག་པིན་ཨིན་ནང་ཞུ་ཡི་དུ་མི་རག། རྒྱ་གར་ན་ཁྱོངས་ཁན་ནི་དཔེ་ཆ་ཀུན་སིལ་ཏེ་བཙལ་ཨིན་མོལ་ཏེ་དཔོན་སློབ་གཉིས་ཀས་མཚན་གཅིག་དང་ཉི་མ་གཅིག་གྲོང་འཇུག་གི་དཔེ་ཆ་བཙལ་པ་འཕོ་བའི་སྐོར་ལ་དཔེ་ཆ་མང་པོ་ཐོབ་པ་ཨིན་ནང་གྲོང་འཇུག་གི་དཔེ་ཆ་ཡིག་འབྲུ་གཅིག་ཁོ་རང་མ་རྙེད་པ་སང་བླ་མས་དབུ་རུ་བྱང་ཕྱོགས་ལ་བྱོན་ཁན་ནི་ཟླ་བོའང་འདི་བོ་ཞུས་ཟེར་ཏེ་སྐུལ་ཏེ་ཨིན་ཁ་ནོག། ད་ཏེ་མན་པའང་གདམས་ངག་ད་རུང་ཅི་ཡོད་ཟེར་ཤེས་ཤེས་མེད་པ་སང་ཞུ་བ་ཆ་གསུང་བ་ནང་། དགུང་ལོ་མཐོན་པོ་ནང་ཨོ་བརྒྱལ་ཅན་ཨིན་ནོག་མ་ཕེབས་ཞུ་ནང་མ་ས་ན་སློབ་མ་ཀུན་ནི་ཕུལ་ཁན་ནི་འབུལ་བ་ཀུན་གསེར་ལ་བསྒྱུར་ར་མཛད་པ། གསེར་དཀར་ཡོལ་གང་ཐོབ་ཁན་པོ་བསྣམས་ཏེ་རྒྱ་གར་ལ་ཕེབས་པ། ནཱ་རོ་པ་གྲུབ་ཐོབ་ཀྱི་སྤྱོད་པའི་ཉམས་ལེན་མཛད་ལ་སྐྱོད་ད་ནང་ཁ་ཐུག་ཁེལ། ད་ལེ་ས་ན་ག་རི་མེད་ཀྱག་ཇཱ་ཧཱཟ་མེད་ཀྱག་བླ་མ་མར་པ་དགུང་ལོ་མཐོན་པོ་ད་ཧ་ལམ་70་ཡི་ཏེ་ཟུག་ཤིག་ཕེབས་སེ་ནོག། ཏེ་ཨིན་ནང་ང་ཏང་སེམས་ཅན་ནི་དོན་ལ་ཏེ་ནེ་ཕེབས་སེ་ཏེ་ནེ་རྒྱ་གར་ལ་ཕེབས་སེ་ཏེ་ནེ་འཕོ་བ་གྲོང་འཇུག་གི་གདམས་ངག་ས་ཁྱོངས་པ་ཟ་ཏེ་དག་ས་ང་ཏང་ཚང་མ་ཏེ་ཟུག་གི་ཉམས་ལེན་བཅོ་རྒྱུ་ཡོད་ཁན་པོ་ཁོང་གོ་ནི་སྐུ་སྲོག་ཏེ་ནེ་མ་ན་འབེན་ལ་བཙུགས་སེ་ཏེ་ནེ་རང་སྲོག་རིན་ཅན་པོ་ཏེ་ནེ་ལམ་བར་ལ་ཙམ་ཅིག་འཇིགས་པ་མེད་ཀྱག་ད་ས་ཆུ་མེ་རླུང་གི་འཇིགས་པ་གཅན་གཟན་ནི་འཇིགས་པ་ཏེ་ཟ་ན་ལྷ་མོ་མེད་པ་ནོག་པ་ལེ། བོད་ན་རྒྱ་གར་ལ་ཡོང་སེ་ཟ་ན་ཟླ་ཙམ་ལོ་ཙམ་འགྲུལ་དགོས་སེ་ཏོ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཏེ་བླ་མ་སྐྱེས་ཆེན་དམ་པ་ཚང་མས་བཀའ་དྲིན་དྲན་དགོས་སེ་ནོག། དང་ཉེ་ཞ་ཏེ་ནེ་རྗེ་བཙུན་མི་ལའི་རྣམ་ཐར་གཟིགས་ས་ན་ཏེ་ནེ་བླ་མ་མར་པ་མ་ན་མི་ངན་ཅི་འདུག་བསམ་མེད་འགྲོ་པ་ལེ། རྗེ་བཙུན་མི་ལ་གཟིགས་པ་རིགས་ལྡན་དང་ནགས་ས་ནས་ནོག། བླ་མ་མར་པ་མ་ན་མི་ངན་ཅི་འདུག། ཁོ་རང་ཆང་འཐུང་སེ་ར་རོ་སེ་ནོག། བསམ་མེད་འགྲོ་པ་གོ་འཇིག་རྟེན་པ་བསམ་བྱ་ནོག་པ་ལེ། འོ་ཏེ་ཙོགས་ང་ཏང་མ་བསམ་པ་ང་ཏང་བླ་མའི་རྣམ་ཐར་གཟིགས་ས་ན་ཏེ་ནེ་སྐྱབས་སུ་མཆི་བསམ་སེ་སངས་རྒྱས་ངོ་ཏེ་ཡིན་བསམ་སེ་ང་ཏང་དད་པ་དག་སྣང་ན་མཉམ་པོ་གཟིགས་དགོས་ཤེས་པོ་ཁག་ཆེ་ཡིན་ནོག། ཏེ་མིན་ན་ཁོ་འཇིག་རྟེན་པ་ཁག་མེད་ཆོས་མ་ཤེས་པ་སེམས་སི་ནང་རྣམ་རྟོག་འདྲ་མིན་འདྲ་ཤར་ཤིག་ཅེས་ཡིན་ནོག། ཏེ་ནེ་ཧྲིབ་ཅིག་ཐུགས་དམ་མ་བཞུགས་ཏེ། ཏེ་བོ་མཁའ་འགྲོའི་ལུང་བསྟན་ཡིན་པ་ནོག། ང་རྒྱ་གར་ན་འདི་ངོ་ཡོང་ཙ་ན། འོ་དང་། དགུང་ལོ་མཐོན་པོ་དང་འོ་བརྒྱལ་ཆ་ཀྱི་ནོག་མ་ཕེབས་ཞུས་ནང་མ་ས་ན་སློབ་མ་ཀུན་ནི་ཕུལ་ཁན་ནི་འབུལ་བ་ཀུན་གསེར་ལ་བསྒྱུར་ར་མཛད་པ་གསེར་དཀར་ཡོལ་གང་ཐོབ་ཁན་པོ་བསྣམས་ཏེ་རྒྱ་གར་ལ་ཕེབས་པ་ནཱ་རོ་པ་གྲུབ་ཐོབ་ཀྱི་སྤྱོད་པའི་ཉམས་ལེན་མཛད་དང་སྐྱོད་དང་ནང་ཁ་ཐུག་ཁེལ། སྲོག་མ་ལྟ་ཙ་རིན་ལོངས་ཏེ་རྟེན་འབྲེལ་མང་པོ་བརྟག་དཔྱད་མཛད་པ་མཇལ་ཅེས་སི་ལུང་བསྟན་རྐྱང་པོ་ཐོབ་སྟེ་གསོལ་བ་བཏབ་བིན་ཅིག་བཙལ་བ་ནགས་གསེབ་ཅིག་གི་ནང་མཇལ་ཏེ་ཕུ་ལ་ཧ་རིའི་དགོན་པ། ཕུ་ལ་ཧ་རི་ཟེར་ན་རྡོ་རྗེ་གདན་ནི་མདུན་པའི་ཀ་དེ་ནས་པུཤ་པ་ཧ་རི་ཡང་ཟེར་ར་ནོག། ཕུ་ལ་ཧ་རི་ཟེར་ར་ཅིག་ནཱ་རོ་པའི་དགོན་པ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཅིག་རི་ཙོག་ཙོག་ཅིག་ག་མི་འདུག་ག་ལེ་འོ་ཟེར་ར་ནོག། དེ་ནས་ཕུ་ལ་ཧ་རིའི་དགོན་པར་གདན་འདྲེན་ཞུས་ཏེ། འཕོ་བ་གྲོང་འཇུག་གི་གདམས་ངག་ཞུས་པ་པཎ་ཆེན་ནཱ་རོ་པས། འདི་བོ་ཁྱོད་རང་ང་དྲན་ན་ལུང་བསྟན་ཡོང་གསུངས་པ། འདི་བོ་ང་དྲན་ཏེ་མན། ང་ལུང་བསྟན་ནང་བྱུང་སྟེ་མན། ང་སློབ་མ་ཐོས་པ་དགའ་ཟེར་མཁན་ཅིག་ཡོད། དེ་བོ་མཁའ་འགྲོའི་ལུང་བསྟན་བྱུང་སྟེ་ཞུ་བ་ཡོང་སྟེ་ཡིན་ཕྱག་འཚལ་ཞུས་པ། མ་ཁྱད་པར་ཅན་ཡིན་ནོ། བོད་མུན་ནག་གི་ཡུལ་ལ། སྐྱེས་བུ་གངས་རིའི་ཉི་མ་ཕོག་མཁན་ཙོགས་ཡོད་ཁ་ནོག་གསུངས་ཏེ། ཕྱག་གཉིས་ཀ་དབུས་ཀ་ཕྱག་ཕུལ་ལ་མཛད་དེ། བྱང་ཕྱོགས་མུན་པའི་སྨག་རུམ་ན་གངས་ལ་ཉི་མ་ཤར་འདྲ་བའི། ཐོས་པ་དགའ་ཞེས་བྱ་བ་ཡི་སྐྱེས་བུ་དེ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། མོ་ལེན་ཅིག་སྤྱན་བཙུམས་ཏེ་དབུ་གུག་གུག་ལན་གསུམ་མཛད་པ། རྒྱ་གར་རི་རི་དང་རྩི་ཤིང་ནགས་ཚལ་ཀུན་ནང་བོད་དེ་ཕྱོགས་ལ་མགོ་གུག་གུག་ལན་གསུམ་བཅོས་ཁ་ནོག་ལོ་ལེ་ད། ནཱ་རོ་པའི་སློབ་མ་མར་པ་མར་པའི་སློབ་མ་མི་ལ་ཡིན་ནོག་པ་དོ་ཡིན་ནང་། དེ་ནི་བླ་མ་ནཱ་རོ་པ་དེ་ནི་ཁོང་རི་སློབ་མའི་སློབ་མ་བ་དད་པ་སྐྱོད་དེ་བོད་མུན་རི་གི་གླིང་ང་དེ་ནི་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་དེ་ནི་གངས་སི་གངས་རིའི་ཉི་མ་ཕོག་མཁན་ཙོགས་དེ་ཟུག་ག་དང་ཡོད་ཙོག་མོ་ལེ། དེ་ནི་མ་ན་ཕྱག་ཕུལ་ལེ་ཞིང་རྟགས་སེ་བྱང་ཕྱོགས་མུན་པའི་སྨག་རུམ་ན་ཟེར་མཁན་པོ་གསུངས་པ་སང་ན། དེ་ནི་ཕུ་ལ་ཧ་རི་རི་ནང་རྩི་ཤིང་ནགས་ཚལ་ཚང་མ་བོད་ཕྱོགས་ལ་དེ་ནི་ཡོན་ཏེ་མགོ་སྒུགས་པའི་ཟེར་མཁན་པོ་གསུངས་ཟེར་ནོག་སྐྱོད་ད་གསུངས་པ་སང་ན་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་དེ་ཟུག་གི་དེ་ནི་སྐྱེས་བུ་ཁོང་རི་བླ་མའི་བླ་མ་འོ་དེ་ཟུག་གི་གུས་པ་མཛད་མཁན་ནི་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ཞིག་བཞུགས་སེ། དེ་ཀ་ན་མཁའ་འགྲོ་སྙན་བརྒྱུད་དེ་གདམས་ངག་ཀུན་ཆ་ཚང་གསལ་སྐྱ་ཁ་ལེ་ད་ནཱ་རོ་པས་མར་པ། གསལ་དེ་ན་པཎ་ཆེན་ནཱ་རོ་པས་རྟེན་འབྲེལ་གྱི་བརྟག་དཔྱད་མཛད་པ་སང་། མར་པའི་ཕྱག་ཕུལ་ཚུལ་ལས་རྟེན་འབྲེལ་གྱི་ཡི་ག་ན་སྲས་སི་སྐུ་ཚེ་ཐུང་ངུ་རིག་བྱུང་ནང་ངས་འགྲོ་དོན་ནི་ཆོས་བརྒྱུད་གཙང་པོའི་ ཆུའི་སང་རིང་ང་ཡོང་ངིན་མོལ་ཁ་ནི་ལུང་བསྟན་ཐོབ་སྟེ་བོད་ལ་གདན་འཁོར་ཏེ་ཕེབས་མར་པ་ཧ་ལེ། ད་འདི་ནང་ཡང་ང་ཐེ་རེག་བཅུག་ས་ཡོད་དུ་འདི་ནས་ལ་ང་མེད་མཁན་ཅིག་ཡིན་ནོག། ད་ཅི་དེ་ནི་བླ་མ་མར་པ་དེ་ནི་ང་རྒྱ་གར་ལ་ཆེད་ཆ་དགོས་ཤ་འདྲ་གསུངས་ཙ་ན། དེ་ནི་ཁོང་གི་སློབ་མ་ཀུན་ནི་མ་ཕེབས་སང་ཞུས་ཙ་ན། འོ་དེ་སྐོར་ཡང་མགུར་ཅིག་ཡང་སྐད་ཆ་ཡིན་ན་སོ་སོ་ཞིག་ཡོང་བསམ་འདུག་ང་ཡང་སྤ་ཉེ་ལ་སིལ་དང་རྡེ་མོ་ཡོང་ཙ་ན། དཔལ་ནཱ་རོ་མེད་པའི་ཞབས་ལ་འདུད། ང་ནཱ་རོའི་དྲུང་དུ་དམ་བཅས་པའི་དགོས་པ་ཕྱོགས་གཅིག་ཡོད་པའི་ཕྱིར། གསུང་མཁའ་འགྲོར་དེར་གཏུགས་བརྡ་སྤྲོད་བསྐུལ་མཛད་པས། བླ་མ་དྲན་ཏེ་བཟོད་གླགས་མེད། ང་ལས་ཅི་ལ་ཐུག་ཀྱང་རྒྱ་གར་ལ་འགྲོ། འཆི་བ་སྲོག་ལ་བབ་ཀྱང་རྒྱ་གར་ལ་འགྲོ། དཔལ་མོ་དཔལ་ཐང་ཐང་དུ་ཆེ་ལགས་ཀྱང་། ང་ལ་རྣམ་ཤེས་རླུང་ཞོན་གྱི་གདམས་ངག་ཡོད། འདི་འདོ་ཕྲུག་ཕལ་གྱི་དོ་ཟླ་མིན། ལས་ཅི་ལ་ཐུག་ཐང་ཅིག་ཆེན་པོ་ཡོད་ཚོགས་དེ་ཀྱང་ཅི་ཡེ་ཧྲིད་ན་ང་དེ་ཐང་དེ་ཀྱང་ང་རང་ང་སྒོམ་ཡོད། ང་དེ་ཐང་པོ་མི་འཇིགས། ང་རྒྱ་གར་ལ་ཆེད་མོལ་མཁན་པོ། ང་ལ་རྣམ་ཤེས་རླུང་ཞོན་གྱི་གདམས་ངག་ཡོད། འདི་འདོ་ཕྲུག་ཕལ་གྱི་དོ་ཟླ་མིན། ལས་ཅི་ལ་ཐུག་ཀྱང་རྒྱ་གར་ལ་འགྲོ། འཆི་བ་སྲོག་ལ་བབ་ཀྱང་རྒྱ་གར་ལ་འགྲོ། ཁ་ལ་ཆེ་ལ་ཤིན་ཏུ་གྲང་བ་སང་ཡང་ང་ལ་ཐོན་པའི་གྱོད་ཚོགས། ང་ལ་གཏུམ་མོ་མེ་འབར་གྱི་གདམས་ངག་ཡོད། ང་གཏུམ་མོ་ཟེར་མཁན་ནི་སྒོམ་ཅིག་ཡོད། འདི་སྣམ་གོས་ཕལ་གྱི་དོ་ཟླ་མིན། འདུག་ཡང་སྣམ་བུ་སང་ན་ཙོགས་མིན། ང་སྒོམ་མི་ཀ་སྤྲོ་སྐད་ཆ་ཟེར་སྤྲོ་སྒོམ་ཅིག་ཡོད། ལས་ཅི་ལ་ཐུག་ཀྱང་རྒྱ་གར་ལ་འགྲོ། འཆི་བ་སྲོག་ལ་བབ་ཀྱང་རྒྱ་གར་ལ་འགྲོ། བལ་པོ་ཤིན་ཏུ་ཚད་པ་ཆེ་ལགས་ཀྱང་། ནེ་པཱལ་ཚད་པ་ཅན་ཡོད་ནང་། ང་ལ་འབྱུང་བ་རོ་སྙོམས་ཀྱི་གདམས་ངག་ཡོད། ང་བསིལ་མོ་སྒོམ་ཅེས་སི་ང་སྒོམ་ཡོད། འདི་བཟང་དྲུག་ཕལ་གྱི་དོ་ཟླ་མིན། ལས་ཅི་ལ་ཐུག་ཀྱང་རྒྱ་གར་ལ་འགྲོ། འཆི་བ་སྲོག་ལ་བབ་ཀྱང་རྒྱ་གར་ལ་འགྲོ། ཆུ་བོ་གངྒཱ་ཆུ་རུ་ཆེ་ལགས་ཀྱང་། ཆུ་མོ་གངྒཱ་ཆེན་མོ་ཡོད་ནང་ང་མི་འཇིགས། ང་ཆུ་མོ་གངྒཱའི་ནང་ལྡིང་ཅེས་སི་ང་གདམས་ངག་ཡོད། འདི་གྲུ་གཟིངས་ཕལ་གྱི་དོ་ཟླ་མིན། འདུག་ཡང་ཀིས་ཏི་ས་ན་ཙོགས་མེན། ལས་ཅི་ལ་ཐུག་ཀྱང་རྒྱ་གར་ལ་འགྲོ། འཆི་བ་སྲོག་ལ་བབ་ཀྱང་རྒྱ་གར་ལ་འགྲོ། རྒྱ་གར་མཐའ་འཁོབ་མུ་གེ་ཆེ་ལགས་ཀྱང་། རྒྱ་གར་ལ་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་མེད་ནང་ང་ལ་དཀའ་ཐུབ་ཆུ་འཐུང་གི་གདམས་ངག་ཡོད། ང་སྒོམ་མི་ཀ་འཚོ་ཐུབ་ཅེས་སི་གདམས་ངག་ཡོད། འདི་བཟའ་བཏུང་ཕལ་གྱི་དོ་ཟླ་མིན། ཡང་ཁ་ཅིག་ས་ན་ཙོགས་མེན། ལས་ཅི་ལ་ཐུག་ཀྱང་རྒྱ་གར་ལ་འགྲོ། འཆི་བ་སྲོག་ལ་བབ་ཀྱང་རྒྱ་གར་ལ་འགྲོ། ལམ་བར་ཡུལ་ཕྲན་འཇིགས་པ་ཆེ་ལགས་ཀྱང་། ང་ལ་མ་མོ་ཇག་འཆིང་གི་གདམས་ངག་ཡོད། འདི་མཛའ་སྐྱེལ་ཕལ་གྱི་དོ་ཟླ་མིན། ལས་ཅི་ལ་ཐུག་ཀྱང་རྒྱ་གར་ལ་འགྲོ། འཆི་བ་སྲོག་ལ་བབ་ཀྱང་རྒྱ་གར་ལ་འགྲོ། བླ་མ་ནཱ་རོ་དང་མེ་ཏྲི་ཡང་རྒྱ་གར་ན་བཞུགས། དཔལ་ཞི་བ་བཟང་པོ་ཡང་རྒྱ་གར་ན་བཞུགས། རྟེན་མ་ཧཱ་བོ་དྷི་ཡང་རྒྱ་གར་ན་བཞུགས། ལས་ཅི་ལ་ཐུག་ཀྱང་། ང་ལས་ཅི་ལ་ཐུག་ཀྱང་རྒྱ་གར་ལ་འགྲོ། འཆི་བ་སྲོག་ལ་བབ་ཀྱང་རྒྱ་གར་ལ་འགྲོ། གསུངས་སེ། ཐག་ཆོད་དེ་ཡོད་ད་ནང་། དེ་ནི་སྔན་ལ་འབུལ་དུས་ལ་ཐོབ་ཁ་ནི་དེ་ནི་གསེར་ཚང་མ་ཧྲིལ་ལེ་ཀ་ཡོལ་གང་ནམ་སྐམ་ནམ་སེ། དེ་ནི་གཞན་མ་ཞབས་ཕྱི་རེ་ལམ་བཅུ་གི་ཟེར་ནང་། དེ་ནི་ཞབས་ཕྱི་མི་དགོས་མོལ་ཏེ་ཁོང་རང་གཅིག་པུ་རྒྱ་གར་ལ་ཕེབས་སོ། དེ་ནི་ རྒྱ་གར་ལ་ཕེབས་སེ་མཇལ་ལེ་ན། དེ་ནཱ་རོ་པས་ད་མར་པ་ཆོས་ཀྱི་བློ་གྲོས་ངའི་རྒྱལ་ཚབ་ལ་ངའི་ཚབ་ལ་བསྐོས་སེ་ཡིན་གསུངས་སེ་ཞག་ཞིག་ཚོགས་ཤིག་ཕུལ་ལེ་ཚོགས། དེ་ཚོགས་གསུངས་སེ་ཀ་དེ་ནི་བླ་མ་ནཱ་རོ་པས་མར་པ་མགུར་ཅིག་གསུངས་ཀ་ཚོགས། སྔོན་ཚུལ་བཞིན་སྦྱངས་ཏེ་ལས་སྤྲོ་བྱ། གཉུག་མའི་དོན་རྟོགས་རྣལ་འབྱོར་པ། པོ་ཏི་ལ་མར་པ་ལོ་ཙཱ་སྐྱོབ། རིགས་ལྔ་སྐྱ་ཕུར་ཆོས་ཉིད་ལོངས། འཁོར་ལོ་བསྒྱུར་ཀྱང་རིན་ཆེན་འཛིན། རིགས་རྒྱུད་ནམ་མཁའི་མེ་ཏོག་ལ། ད་དུས་ཀྱང་སྲིད་ན་མ་སྲིད་ན་ཉེ་ཞ་ཁོ་མི་སྐྱོད་པོ་ཅི་བ་དེ་ན་དུ་ཆོས་ས་དེ་ན་དུ་བོར་དང་ཡང་ཁོ་རང་སྟིང་ན་ཞག་ཞིག་ཅིག་བཞིན། ད་ཅི་ན་མེད་ན་དོན་དག་དེ་ནི་བླ་མ་མར་པ་དེ་ནི་རྒྱ་གར་ལ་ཕེབས་དེ་ཀ་ན། ཕྱག་ཕུལ་ཚུལ་ལས་རྟེན་འབྲེལ་བོ་མ་འགྲིག་པ་སོང་ན། དེ་ནི་སྲས་དྷརྨ་དོ་ཟེ་གྲོངས་ས་ལེ། གྲོངས་པའི་ད་མར་པ་རྒྱ་གར་སྤྱི་ལོ་པོ་ད་ལོག་སྐྱོད་ས་རེ། དེ་ནི་མར་སྲས་དྷརྨ་དོ་ཟེ་གྲོངས་སེ་ལོ་གཅིག་སོང་སེ་གྲོངས་ཞག་ཞིག་རྩིས་བཙུགས་པ། དེ་ནི་དེ་ཞག་གྲྭ་པ་དང་བུ་སློབ་ཀུན་འཛོམས་ཏེ་ཞལ་འདོན་ཞིག་གསུངས་ཚོགས་ཏེ་ཚོགས་གྲྭ་ལ། དེ་ནི། སློབ་མ་བུ་ཆེན་ཀུན་ནི་སློབ་མ་བུ་ཆེན་བཞི་མི་འདུག་བ། དང་དེ་བི་ཌིའོ་ཡི་ནང་ལ་ལེ་རྔོག་པ་དེ་ནི་རྔོག་ཅི་ར་རྔོག་སྟོན་ཆོས་རྡོར་ནང་ཅི་ལ་ད་དེ་ལོ་དེ་ཚང་མ་དོལ་གྱི་མཚུར་སྟོན་དབང་ངེ་ནང་ཅིག་ཅིག་ལབ་བཞི་ཡོད་ཀ་ན་ལེ་ཅིག་ཅིག་མི་ལ་ལ་སོ་ཁོང་ནང་རྔོག་པ་ འོ་དེ་བཞི་ཀ་འདི་ཟུག་ཞུས་ཀྱག་བླ་མ་རིན་པོ་ཆེ། སྲས་དུས་གསུམ་ནི་སངས་རྒྱས་ཚོགས་པོ་ནི་ང་ཞ་སེམས་ཅན་ཀུན་ནི་བསོད་ནམས་ལ་མ་ཐུབ། བླ་མ་རང་ཉིད་དགུང་ལོ་མཐོན་པོ་སྐྱོད་པ་སོང་ན་ད་བཀའ་བརྒྱུད་དི་བསྟན་པ་རིན་པོ་ཆེ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཡ་དར་ཅེས་ཡིན་མཁན་དང་ང་ཞ་ལྷག་མ་ཀུན་ལ་སེམས་ཅན་ནི་འགྲོ་དོན་ཀ་ཟུག་རེ་འབྱུང་བ་ཡིན་ནོ་ལུང་བསྟན་ཅིག་སལ་མཛད་ཕྱག་འཚལ་ ཞུས་པ་བླ་མས། ང་ནཱ་རོ་པཎ་ཆེན་ནི་བརྒྱུད་པ་བོ་རྟེན་འབྲེལ་དང་རྨི་ལམ་རང་དབང་ཐོབ་མཁན་ཅིག་ཡིན། མ་ཚད་བཀའ་བརྒྱུད་དི་བསྟན་པ་པཎ་ཆེན་ནཱ་རོ་པའི་ལུང་བསྟན་བཟང་པོའང་ཡོད། ཉེ་ཞ་བུ་ཆེན་ཀུན་ནི་རྨི་ལམ་བཟུམ་སྟེ་ཡོང་ཞིག་གསུངས། དེ་ཙ་ན་བུ་ཆེན་ཀུན་ནི་རྨི་ལམ་བཟུམ་སྟེ་རང་རང་རྨི་ལམ་ཀུན་ཞུས་པ་དང་ཚང་མ་རྨི་ལམ་བཟང་པོ་ཁ་ཅིག་མཐོང་དོགས་པ་ཡིན་ནང་བཟང་ངན་ཡིན་ནོག་མོལ་ཏེ་ལུང་བསྟན་ཕོག་ཁ་ཅིག་མ་བྱུང་པ་སང་ང་། ང་ཟེར་ན་རྗེ་བཙུན་མི་ལ། ང་ཀ་ཆེན་མོ་བཞིའི་རྨི་ལམ་མཐོང་ཚུལ་ཀུན་འདུལ་བ་དང་བི་ཌིའོ་ཡི་ནང་ མཛོད་དེ་ཡོང་ཤག་ནོག་ང་ཀ་ཆེན་མོ་བཞིའི་རྨི་ལམ་མཐོང་ཚུལ་ཀུན་བླ་མའི་སྐུ་མདུན་ལ་ཕུལ་ཏེ་འདི་ཟུག་ཞུས། རྡོ་རྗེ་འཆང་གི་བཀའ་བཞིན་དུ་མདང་སུམ་ཉལ་བའི་རྨི་ལམ་ན། འབྱུང་ཚུལ་བླ་མའི་དྲུང་དུ་འབུལ། སྙན་དར་ཅིག་བདག་ལ་གསན་པར་ཞུ། འཛམ་གླིང་ཡངས་པའི་བྱང་ཕྱོགས་འདིར་དངོས་སུ་གངས་རི་ཆགས་པར་རྨིས། གངས་རྩེ་མོ་དགུང་ལ་རེག་པ་རྨིས། རྩེ་ལ་ཉི་ཟླ་འཁོར་བ་རྨིས། ད་གང་མ་མི་སྲིད་མགུར་རི་དོན་དག་པོ་བཞིན། བླ་མ་རྡོ་རྗེ་འཆང་ངི་བཀའ་སལ་མཁན་ནང་བཞིན་མདང་མཚན་ལ་ཉིད་དེ་རྨི་ལམ་མི་ནང་ང་འབྱུང་ཚུལ་ཀུན་བླ་མའི་སྐུ་མདུན་ལ་ཕུལ་ལེན་དང་སློབ་མ་བཞི་ཀ་ཏེ་ནེ་གཉིད་ལམ་སོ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 ་གཟིགས་ཀ་ནོག་པ་ཨིན་ནའང་ལུང་བསྟན་པོ་བཟང་པོ་ཨིན་ནོག་སྡུག་ཨིན་ནོག་ཨིན་ནོག་མོལ་ཏེ། རྗེ་བཙུན་མི་ལའི་གཉིད་ལམ་པོ་མེ་ནེ་བླ་མ་མར་པས་ལུང་བསྟན་མ་སལ་ཀྱག་ལེ། སོང་པ་དུ་རྗེ་བཙུན་མི་ལའི་གཉིད་ལམ་པོ་ཨིན་ནོག་ལེ། མདང་མཚན་ལ་ཉིད་དེ་གཉིད་ལམ་མི་ནང་ང་འབྱུང་ཚུལ་ཀུན་བླ་མའི་སྐུ་མདུན་ལ་ཕུལ་ཡིན། སྙན་ཞིབ་ཅིག་ང་ས་ན་མཛད། འཛམ་གླིང་རྒྱ་ཆེན་མའི་བྱང་ཕྱོགས་འདི་རུ། མཐོན་པོ་དང་མཁྲེགས་པོ་ཅན་ནི་གངས་རི་ཆགས་ཏེ་ཡོད་ད་རྨི་ལམ་མ་མཐོང་། གངས་རིའི་རྩེ་མོ་ནམ་མ་ཐུག་སྟེ་ཡོད་ད་མཐོང་། གངས་རིའི་རྩེ་མོ་ཨ་ཉི་མ་དང་ཟླ་བ་སྐོར་ར་བཏང་ང་མཐོང་། ཏེ་ཉི་ཟླ་གཉིས་ཀྱི་འོད་པོ་ནམ་མཁའ་གང་མ་གང་སྟེ་ཡོད་ད་མཐོང་། གངས་རིའི་རྩ་བའོ་ས་ཁྱབ་གང་མ་ཁྱབ་སྟེ་ཡོད་ད་མཐོང་། གངས་རིའི་ཕྱོགས་བཞི་ན་ཆུ་འབབ་ས་མཐོང་། ཏེ་ཆུས་སེམས་ཅན་ཀུན་ཚིམ་ས་མཐོང་། ཆུ་སྣ་རྒྱ་མཚོ་ཆེན་མོའི་ནང་ང་འབབ་ས་མཐོང་། མེ་ཏོག་འདྲ་མིན་འདྲ་འབར་ར་མཐོང་། རང་བཞིན་ནི་རྨི་ལམ་འོ་ཏེ་ཟུག་ཅིག་མཐོང་། ཏེ་བོ་བླ་མ་དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་ལ་ཞུས་ཏེ་ཨིན་ཕྱག་འཚལ། ཏེ་ནང་ཡང་ཏེ་མཐོན་པོ་དང་མཁྲེགས་པོ་ཅན་ནི་གངས་རི་མཐོན་པོ་བོ་ཤར་ཕྱོགས་ལ་ཀ་ཆེན་མོ་ཞིག་ལྷངས་ཏེ་ཡོད་ད་རྨི་ལམ་མ་མཐོང་། ཀའི་ལྟག་པའི་ཀ་སེང་གེ་ཆེན་མོ་ཞིག་འགྱིངས་ཏེ་ཡོད་ད་མཐོང་། སེང་གེའི་གཡུ་རལ་ཐ་མ་ན་རྒྱས་ཏེ་ཡོད་ད་མཐོང་། སྡེར་མོ་བཞི་ཀ་གངས་སི་ཀ་ཁྲ་ཁྲབ་ལ་རྐྱངས་ཏེ་ཡོད་ད་མཐོང་། སྤྱན་མིག་གྱེན་ལ་གཟིགས་ས་མཐོང་། སེང་གེ་གངས་རིའི་ལྷེབས་ལ་མཆོངས་ས་མཐོང་། ཏེ་བོ་བླ་མ་དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་ལ་ཞུས་ཏེ་ཨིན་ཕྱག་འཚལ། ལྷོ་ཕྱོགས་ལ་ཀ་ཆེན་མོ་ཞིག་ལྷངས་ཏེ་ཡོད་ད་རྨི་ལམ་མ་མཐོང་། ཀའི་ལྟག་པའི་ཀ་སྟག་མོ་ཉེ་ར་མཐོང་། སྟག་མོ་ཉེ་རེ་ཟེར་ན་ཧར་ཧར་ཟེར་ཅེས། སྟག་གི་སྤུ་རིས་ཐ་མ་ན་རྒྱས་ཏེ་ཡོད་ད་མཐོང་། བྱང་ཁོག་ན་ཁོང་རྒོད་ལན་གསུམ་བཏང་ང་མཐོང་། རྡོ་བང་རྡོ་བང་ཙོགས་ཟེར་ཙོགས་ལ་ཁོང་རྒོད་ཟེར་ན་ནང་ངོས་ན་ཟེར་མི་ཟེར་བ་ད་བི་ལ་སག་ཧི་ས་ཏོ་ལོ་རེ། སྡེར་མོ་བཞི་ཀ་ནགས་གསེབ་བི་ནང་ང་རྐྱང་ང་མཐོང་། སྤྱན་མིག་གྱེན་ལ་གཟིགས་ས་མཐོང་། སྟག་ནགས་གསེབ་བི་ཁྲོད་ལ་མཆོང་རྒྱུག་བཏང་ང་མཐོང་། ནགས་གསེབ་པོ་ཐང་ཤིང་ངི་ཕྲང་རིགས་ཏེ་ཡོད་ད་མཐོང་། ཏེ་བོ་བླ་མ་དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་ལ་ཞུས་ཏེ་ཨིན་ཕྱག་འཚལ། ནུབ་ཕྱོགས་ལ་ཀ་ཆེན་མོ་ཞིག་ལྷངས་ཏེ་ཡོད་ད་རྨི་ལམ་མ་མཐོང་། ཀའི་ལྟག་ཁྱུང་ཆེན་མོ་ཞིག་ལྡིང་ང་མཐོང་། ཁྱུང་ངི་གཤོག་པ་ཐ་མ་ན་རྒྱས་ཏེ་ཡོད་ད་མཐོང་། ཁྱུང་ངི་རྭ་ཅོ་གནམ་མ་ལྷངས་ཏེ་ཡོད་ད་མཐོང་། སྤྱན་མིག་གྱེན་ལ་གཟིགས་ས་མཐོང་། ཁྱུང་ནམ་མཁའི་དཀྱིལ་ལ་འཕུར་ར་མཐོང་། ཏེ་བོ་བླ་མ་དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་ལ་ཞུས་ཏེ་ཨིན་ཕྱག་འཚལ། བྱང་ཕྱོགས་ལ་ཀ་ཆེན་མོ་ཞིག་ལྷངས་ཏེ་ཡོད་ད་རྨི་ལམ་མ་མཐོང་། ཀའི་ལྟག་ག་བྱ་རྒོད་ཅིག་ལྡིང་ང་མཐོང་། བྱ་རྒོད་དེ་གཤོག་པ་ཐ་མ་ན་རྒྱས་ཏེ་ཡོད་ད་མཐོང་། བྱ་རྒོད་དེ་ཚང་པོ་བྲག་ག་བཅོས་ཏེ་ཡོད་ད་མཐོང་། ཏེ་བྱ་རྒོད་པོ་ཅི་ཕྲུག་ཅིག་སྐྱེ་ཡ་མཐོང་། ཅི་ཕྲུག་གི་ནམ་མཁའ་གང་ང་མཐོང་། སྤྱན་མིག་གྱེན་ལ་གཟིགས་ས་མཐོང་། བྱ་རྒོད་ནམ་མཁའི་དཀྱིལ་ལ་འཕུར་ར་མཐོང་། ཏེ་བོ་བླ་མ་དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་ལ་ཞུས་ཏེ་ཨིན་ཕྱག་འཚལ། འོ་ཏེ་ཟུག་མཐོང་ཁན་ནི་རྨི་ལམ་ནི་རྟེན་འབྲེལ་པོ་བཞག་སྟེ་བཟང་པོའི་རྟགས་ཤིག་ཨིན་ན་བསམ། ང་ནི་སེམས་ལ་དགའ་མོ་དང་སྐྱིད་པོ་རག། ཏེ་བོ་ངོ་སྤྲོད་དང་ལུང་བསྟན་ཅིག་སལ་ལ་མཛད་ཕྱག་འཚལ་ཞུས་པ། བླ་མ་ཐིག་མེད་ཁན་ཐུགས་མཉེས་ཏེ་རྨི་ལམ་བཟང་པོ་རག་གསུངས། ཡུམ་མ། བདག་མེད་མ། ཚོགས་རྒྱས་པ་ཞིག་ཕུལ་ཅེས་ལ་གྲལ་རིགས་ཅོ་གསུངས། ཏེ་རུ་ཡུམ་མིས་ཚོགས་སི་དགོས་རིགས་ཀུན་ཚང་ང་གནང་། སློབ་མ་ཆེ་ཀུན་བོས་ཏེ་ཚོགས་རྒྱས་པ་ཞིག་གསུང་ངིན་ཡོད་པའི་ཚོགས་གྲལ་ལ། བླ་མས། མི་ལ་རྡོ་རྗེ་རྒྱལ་མཚན་ལ་རྨི་ལམ་འདི་ཟུག་ཞིག་བྱུང་ཁན་པོ་མ་ཁྱད་པར་ཅན་རག་ཧེ་གསུངས་པ། སློབ་མ་བུ་ཆེན་ཀུན་ནིས་ཏེ་རྨི་ལམ་ཀུན་ནི་བརྡ་ཀུན་སྤྲོད་དེ་ལུང་བསྟན་ཅིག་སལ་ལ་མཛད་ཕྱག་འཚལ་ཞུས་པ། སྐྱེས་བུ་དམ་པ་སྒྲ་བསྒྱུར་མར་པས། བུ་སློབ་ཀུན་ལ་རྨི་ལམ་བརྡ་སྤྲོད་ལས་ཀྱི་མགུར་པོ་གསུངས། རྗེ་དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་འགྲོ་བའི་མགོན། པཎ་ཆེན་ནཱ་རོའི་ཞབས་ལ་འདུད། འདིར་བཞུགས་གྲལ་གང་བུ་སློབ་ཀུན། རྨི་ལམ་བརྡ་ལ་བྱུང་བ་ཡི། ངོ་མཚར་མ་འོངས་ལུང་བསྟན་འདི། ཕ་རྒན་ང་ཡི་ཞལ་གྱིས་ཉོན། འཛམ་གླིང་བྱང་ཕྱོགས་ས་སྟེང་དེ། བོད་ན་དར་བའི་ཐུབ་བསྟན་ཡིན། དེ་སྟེང་གངས་རི་ཆགས་པ་དེ། ཕ་རྒན་མར་པ་ལོ་ཙཱ་དང་། བཀའ་བརྒྱུད་ཡོངས་ཀྱི་བསྟན་པ་ཡིན། ད་མགུར་གང་མ་མི་སེལ། མགུར་རི་དོན་དག་པོ་བཞིན། རྗེ་དུས་གསུམ་མི་སངས་རྒྱས་ད་དུ་བླ་མ་མར་པ་མགུར་གསུངས་སེ་ནོག་ཏེ་དོན་དག་པོ། ད་སེ་རྨི་ལམ་མི་བརྡ་ཀུན་སྤྲོད་ལེ། རྗེ་དུས་གསུམ་མི་སངས་རྒྱས་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་གི་སྐྱབས་མགོན། པཎ་ཆེན་ནཱ་རོ་པའི་ཞབས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། འདི་རུ་བཞུགས་པའི་གྲལ་གང་ནས་སློབ་མ་ཀུན་ལ། རྨི་ལམ་མི་བརྡའི་ནང་ང་བྱུང་ཁན་ནི་རྟགས་ཁྱད་པར་ཅན་ནི་མ་འོངས་ལུང་བསྟན་ཀུན། ཕ་རྒན་ངས་བཤད་དེ་ཉོན་ཅིག། འཛམ་གླིང་བྱང་ཕྱོགས་སི་ཡུལ་པོ་བོད་ལ་དར་རིན་ཡོད་ཁན་ནི་སངས་རྒྱས་སི་བསྟན་པ་ཡིན། ཏེ་རུ་གངས་རི་ཆགས་ཁན་པོ་ཕ་རྒན་མར་པ་ལོ་ཙཱ་བ་དང་བཀའ་བརྒྱུད་ཡོངས་སི་བསྟན་པ་ཡིན། གངས་རིའི་རྩེ་མོ་ནམ་མཁའ་ཐུག་མཁན་པོ་ལྟ་བ་སྟོང་པ་ཉིད་སུ་སང་འགྲན་མི་ཐུབ་ཅེས་སི་རྟགས་ཡིན། གངས་རིའི་རྩེ་མོ་ན་ཉི་མ་དང་ཟླ་བ་འཁོར་མཁན་པོ་སྒོམ་པ་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་རང་མདངས་སི་ཀ་ན་གསལ་བའི་ཆ་མངོན་མཁྱེན་དང་བརྩེ་བའི་མདངས་ཤར་མཁན་ནི་རྟགས་ཡིན། འོད་དེས་ནམ་མཁའ་གང་སྟེ་ཡོད་མཁན་པོ་ཐུགས་སྙིང་རྗེས་མ་རིག་པའི་མུན་ནག་ཞི་བཅུག་པའི་རྟགས་ཡིན། གངས་རིའི་རྩ་བ་ས་ཁྱབ་དྭངས་མ་ཁྱབ་སྟེ་ཡོད་མཁན་པོ་འགྲོ་དོན་ཕྲིན་ལས་སི་འཇིག་རྟེན་ཁྱབ་པའི་རྟགས་ཡིན། ཕྱོགས་བཞི་ན་ཆུ་བཞི་འབབ་མཁན་པོ་སེམས་རྒྱུད་སྨིན་ཏེ་ཉོན་མོངས་པའི་ཀ་ན་སྒྲོལ་བཅུག་མཁན་ནི་དབང་བཞིའི་གདམས་ངག་ཐོབ་པའི་རྟགས་ཡིན། དེ་ཆུས་སེམས་ཅན་ཀུན་ཚིམ་བཅུག་མཁན་པོ་ཆོས་སི་སྐལ་བ་ཅན་ཀུན་སེམས་རྒྱུད་སྨིན་ཏེ་འཁོར་བའི་ནང་ན་སྒྲོལ་བཅུག་མཁན་ནི་རྟགས་ཡིན། ཆུས་ན་རྒྱ་མཚོ་ཆེན་མོའི་ནང་ང་བབས་མཁན་པོ་ཚེ་འདིའི་སྒོམ་མཁན་ནི་བུ་ཡི་འོད་གསལ་དང་རང་ང་སྒོ་མ་ན་ཡོད་མཁན་ནི་མ་ཡི་འོད་གསལ་གཉིས་ཀ་མ་བུ་མཇལ་བའི་རྟགས་ཡིན། མེ་ཏོག་སྣ་ཚོགས་འབར་མཁན་པོ་ཉོན་མོངས་པ་དང་མ་འདྲེས་མཁན་ནི་ཉམས་མྱོང་སེམས་ལ་ཐོབ་པའི་རྟགས་ཡིན། རང་བཞིན་ནི་རྨི་ལམ་ངན་པ་མི་འདུག་བཟང་པོ་འདུག་འདི་རུ་ཚོགས་པ་ནི་གྲྭ་པ་བུ་སློབ་ཀུན་ཉོན་ཅིག་དེ་ནང་ནས་གངས་རི་མཐོན་པོའི་ཤར་ཕྱོགས་ལ་ཀ་ཆེན་མོ་ལྷང་སྟེ་ཡོད་མཁན་པོ་རྟོག་ལི་ཚུར་སྟོན་དབང་ལ་སློབ་མ་བཞིའི་ནང་ན་དང་པོ་ལེ། སློབ་མ་གཙོ་བོ་བཞིའི་ནང་ན་དང་པོ། རྟོག་ལི་ཚུར་སྟོན་དབང་ངེ་ཡིན། སྐེ་ལྟག་ག་སེང་གེ་འགྱིང་སྟེ་ཡོད་མཁན་པོ་ཁོའི་གཤིས་ཀ་སེང་གེ་ཙོགས་ཡོད་པའི་རྟགས་ཡིན། སེང་གེ་ཡུ་ར་ཐ་མ་ན་རྒྱས་མཁན་པོ་སྙན་བརྒྱུད་དེ་གདམས་ངག་གཞན་ཚར་མཁན་ནི་རྟགས་ཡིན། སྡེར་མོ་ཞིག་ག་རྐང་ཞིག་ག་རྐྱང་སྟེ་ཡོད་མཁན་པོ་སེམས་ལ་བྱམས་པ་སྙིང་རྗེ་དགའ་བ་བཏང་སྙོམས་ཞིག་ག་ཡོད་པའི་རྟགས་ཡིན། སྤྱན་ནི་གྱེན་ལ་གཟིགས་མཁན་པོ་འཁོར་བའི་ནང་ང་ཡང་མི་སྐྱེ་ཅེས་ལ་རྒྱབ་པ་ལྟ་སྟེ་ཕྱག་ཕུལ་མཁན་ནི་རྟགས་ཡིན། སེང་གེ་གངས་རིའི་ཁྲོད་ན་མཆོང་རྒྱུག་བཏང་མཁན་པོ་འཁོར་བ་ན་ཐར་ཏེ་ཐར་པའི་གླིང་ང་ཕེབས་པའི་རྟགས་ཡིན། ཤར་རྨི་ལམ་ངན་པ་མི་འདུག་བཟང་པོ་འདུག་འདི་རུ་ཚོགས་པ་ནི་གྲྭ་པ་དང་བུ་སློབ་ཀུན་ཉོན་ཅིག་ལྷོ་ཕྱོགས་ལ་ཀ་ཆེན་མོ་ལྷང་སྟེ་ཡོད་མཁན་པོ་གཞུང་གི་གཉིས་པ་ལེ། སློབ་མ་གཉིས་པ། གཞུང་གི་རྔོག་སྟོན་ཆོས་རྡོར་ཡིན། སྐེ་ལྟག་ག་སྟག་མོ་ཉལ་མཁན་པོ་ཁོའི་གཤིས་ཀ་སྟག་ཙོགས་ཡོད་པའི་རྟགས་ཡིན། སྟག་གི་སྤུ་རིས་ཐ་མ་ན་རྒྱས་ཏེ་ཡོད་མཁན་པོ་སྙན་བརྒྱུད་དེ་ཆོས་གདམས་ངག་ཀུན་གཞན་ཚར་མཁན་ནི་རྟགས་ཡིན། བྱང་ཁོག་ང་ཁོང་རྒོད་ལན་གསུམ་བཏང་མཁན་པོ་རང་ང་ཚང་སྟེ་ཡོད་མཁན་ནི་ཆོས་སྐུ་ལོངས་སྐུ་སྤྲུལ་སྐུ་གསུམ་ཀ་ངོ་འཕྲོད་པའི་རྟགས་ཡིན། སྡེར་མོ་ཞིག་ག་ནགས་ཚལ་ལི་ནང་ང་རྐྱང་མཁན་པོ་ཞི་བའི་ལས་རྒྱས་པའི་ལས་དབང་བའི་ལས་དྲག་པའི་ལས་སི་ཕྲིན་ལས་ཞིག་ག་སྒྲུབ་མཁན་ནི་རྟགས་ཡིན། སྤྱན་ནི་གྱེན་ལ་གཟིགས་མཁན་པོ་འཁོར་བའི་ནང་ང་ཡང་མི་སྐྱེ་ཅེས་ལ་རྒྱབ་པ་ལྟ་སྟེ་ཕྱག་ཕུལ་མཁན་ནི་རྟགས་ཡིན། ད་འདི་ག་ང་དང་ཕྱག་ཟེར་མཁན་པོ་ལེ་རྟགས་སི་འདི་བ། ང་དང་ནམ་སང་བླ་མ་མཇལ་ཙ་ན་ཕྱག་ཕུལ་དགོས་ས་ནོག་བླ་མ་ནང་བསྡད་ཙ་ན་ཕྱག་ཕུལ་དགོས་ས་མ་ནོག་གསུང་བ་ནོག་དོ་འདི་ག་འཕྲོ་ཞིག་ཡིན་ནོག་འཕྲོ་སྟོན་ཅིག་ལ་ཅི་བ་ཞུ་ན། དེ་ནི་བླ་མ་རྗེ་བཙུན་མི་ལའི་སློབ་མ་དྭགས་པོ་རིན་པོ་ཆེ། དེ་ནི་ད་རྗེ་བཙུན་མི་ལའི་སྐུ་མདུན་ལ་ལོ་ཙམ་བཞུགས་དང་བཞུགས་སེ་རྟིང་ན། ད་ཁྱེད་རང་དབུ་རུ་བྱང་ཕྱོགས་ལ་དེ་ནི་སེམས་ཅན་ནི་འགྲོ་དོན་ཡོད་སོང་། དེ་ནི་ཁྱེད་རང་ང་ན་མཉམ་པོ་འདུག་དགོས་མེད། ཁྱེད་རང་ང་ངའི་ཀ་ན་ཅི་ཡི་རོ་ཤ་སྤོ་དང་མ་ཁྱེད་རང་ང་ཆོས་ཚང་མ་ཐོབ་སྟེ་ཡོད། དེ་ནི་ཁྱེད་རང་དེ་རུ་སོང་གསུངས་ཙ་ན། དེ་ནི་ཅི་ལོ་རྟ་ཟླ་བའི་ཟླ་བ་དང་པོའི་ཚེས་པ་15འི་ཞག་ཁྱེད་རང་ཀ་རང་ཀ་ནང་ང་ཡི་ས་འདི་ཀ་ཐེབས་པ་ཡོང་། དེ་ཚུགས་པ་ཁྱེད་རང་དེ་ནི་ད་སོང་ལོ་ཁ་ཅིག་དེ་རུ་སེམས་ཅན་ནི་དོན་བྱོས། གསུངས་ཙ་ན་དེ་ནི་དྭགས་པོ་རིན་པོ་ཆེས་དེ་ནི་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་ཕྱག་གསུམ་ཕུལ་ལེ་ན་དེ་ནི་ཁོང་སྐྱོད་ཁ་ནོག་སྐྱོད་པ་ཙ་ན། རྟིང་ན་ཁོང་དེ་ནི་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་སྐུ་གཤེགས་ཟེར་ནས་ཁོང་མ་སླེབས་ཀ་ནོག་དོན་དག་པོ་དེ་ཡིན་ནོག་བླ་མ་མཇལ་ཙ་ན་དེ་ནི་བླ་མ་ནང་བསྡད་ཙ་ན་ཕྱག་ཕུལ་ལ་མ་ནོག་ཞུ་ཡོད་ནོག་གལ་ཏེ་བླ་མ་ནང་བསྡད་ཙ་ན་ང་དང་ཕྱག་ཕུལ་ན་དེ་ནི་ཡང་སྐྱར་མི་མཇལ་ཅེས་སི་རྟེན་འབྲེལ་འགྲིག་རྟེན་འབྲེལ་བྱེད་མོ་ལེ། དེ་ནི་ནམ་སང་ང་དང་བླ་མ་དགེ་འདུན་པ་དེ་ནི་མཇལ་ཙ་ན་ཕྱག་ཕུལ་ཅེས། བསྡད་ཙ་ན་ཕྱག་མི་ཕུལ་ཅེས། འཁོར་ད་ང་ཞི་བའི་ལ་སོང་དང་འཁོར་བའི་ནང་ང་ཡང་མི་སྐྱེ་ཅེས་ལ་རྒྱབ་པ་ལྟ་སྟེ་ཕྱག་ཕུལ་མཁན་ནི་རྟགས་ཡིན། སྟག་ནགས་གསེབ་སི་ཁྲོད་ལ་མཆོང་རྒྱུག་དང་བཅས་པོ་འཁོར་བ་ན་ཐར་ཏེ་ཐར་པའི་གླིང་ང་ཕེབས་པའི་རྟགས་ཡིན། ནགས་གསེབ་ཡི་ནང་ང་ཐང་ཤིང་ངི་འཕྲང་རིག་སྟེ་ཡོད་མཁན་པོ་ཕྲུ་གུ་དང་ཚ་བོ་བརྒྱུད་པ་འཛིན་པའི་རྟགས་ཡིན། ལྷོ་ཕྱོགས་སི་རྨི་ལམ་ངན་པ་མི་འདུག་བཟང་པོ་འདུག་འདི་རུ་ཚོགས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ནི་གྲྭ་པ་དང་བུ་སློབ་པོ་ཉོན་ཅིག་ནུབ་ཕྱོགས་ལ་ཀ་ཆེན་མོ་ལྷང་སྟེ་ཡོད་མཁན་པོ་ད་གསུམ་པའོ་ལེ། སློབ་མ་གཙོ་བོ་གསུམ་པ། གཙང་རོང་ངི་མེས་སྟོན་ཚོན་པོ་ཡིན། སྐེ་ལྟག་ག་ཁྱུང་ཆེན་ལྡིང་ངི་ཡོད་མཁན་པོ་ཁོའི་གཤིས་ཀ་ཁྱུང་ཙོགས་ཡོད་པའི་རྟགས་ཡིན། ཁྱུང་ངི་གཤོག་པ་ཐ་མ་ན་རྒྱས་ཏེ་ཡོད་མཁན་པོ་སྙན་བརྒྱུད་དེ་གདམས་ངག་ཀུན་གཞན་པའི་རྟགས་ཡིན། ཁྱུང་ངི་རྭ་ཅོ་ནམ་མ་ལྷངས་ཏེ་ཡོད་མཁན་པོ་ལྟ་བ་དང་སྒོམ་པ་གཉིས་ཀྱི་ནོར་འཁྲུལ་ཆ་ས་ཀུན་ནི་ཀ་ན་ཐར་མཁན་ནི་རྟགས་ཡིན། སྤྱན་མིག་གྱེན་ལ་གཟིགས་མཁན་པོ་འཁོར་བའི་ནང་ང་ཡང་མི་སྐྱེ་ཅེས་ལ་རྒྱབ་པ་ལྟ་སྟེ་ཕྱག་ཕུལ་མཁན་ནི་རྟགས་ཡིན། ཁྱུང་ནམ་མཁའི་དཀྱིལ་ལ་འཕུར་མཁན་པོ་འཁོར་བའི་ནང་ན་ཐར་ཏེ་ཐར་པའི་གླིང་ང་ཕེབས་པའི་རྟགས་ཡིན། ནུབ་ཕྱོགས་སི་རྨི་ལམ་ངན་པ་མི་འདུག་བཟང་པོ་འདུག་འདི་རུ་ཚོགས་མཁན་ནི་གྲྭ་པ་དང་བུ་སློབ་ཀུན་ཉོན་ཅིག་བཞི་པ་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་ཁོང་རང་། བྱང་ཕྱོགས་ལ་ཀ་ཆེན་པོ་ལྷངས་ཏེ་ཡོད་མཁན་པོ་གུང་ཐང་ངི་མི་ལ་རས་པ་ཡིན། སྐེ་ལྟག་ག་བྱ་རྒོད་ལྡིང་མཁན་པོ་ཁོའི་གཤིས་ཀ་བྱ་རྒོད་ཙོགས་ཡོད་པའི་རྟགས་ཡིན། བྱ་རྒོད་དེ་གཤོག་པ་ཐ་མ་ན་རྒྱས་ཏེ་ཡོད་མཁན་པོ་སྙན་བརྒྱུད་དེ་གདམས་ངག་གཞན་པའི་རྟགས་ཡིན། བྱ་རྒོད་དེ་ཚང་བྲག་གི་ཀ་བཅོས་མཁན་པོ་ཚེ་སྲོག་བྲག་གི་སང་ཤན་ཏེ་ཡོད་པའི་རྟགས་ཡིན། བྱ་རྒོད་པོ་གྱི་ཕྲུག་ཅིག་སྐྱེས་མཁན་པོ་སུ་ནོག་དྭགས་པོ་རིན་པོ་ཆེ་ལེ། མར་པ་མི་ལ་ཆོས་རྗེ་སྒམ་པོ་པ་ཟེར་མཁན་པོ་རྗེ་བཙུན་མི་ལའི་སློབ་མ་གཙོ་བོ་སྒམ་པོ་པ་ནོག་པ་ཨོ་དོ་ཡིན་མོ་ལེ་ཙོགས། བྱ་རྒོད་པོ་གྱི་ཕྲུག་ཅིག་སྐྱེས་མཁན་པོ་སུ་སང་འདྲ་མི་ཐུབ་ཅེས་འཇིགས་པོ་ཞིག་དེ་ནི་དྭགས་པོ་རིན་པོ་ཆེ་འབྱུང་བའི་རྟགས་ཡིན། བྱི་ཕྲུག་གི་ནམ་མཁའ་གང་སྟེ་ཡོད་མཁན་པོ་བཀའ་བརྒྱུད་དེ་བསྟན་པ་དར་བའི་རྟགས་ཡིན། སྤྱན་མིག་གྱེན་ལ་གཟིགས་མཁན་པོ་འཁོར་བའི་ནང་ན་ཡང་མི་སྐྱེ་ཅེས་ལ་རྒྱབ་པ་ལྟ་སྟེ་ཕྱག་ཕུལ་མཁན་ནི་རྟགས་ཡིན། བྱ་རྒོད་ནམ་མཁའི་དཀྱིལ་ལ་འཕུར་མཁན་པོ་འཁོར་བའི་ནང་ན་ཐར་ཏེ་ཐར་པའི་གླིང་ང་ཕེབས་པའི་རྟགས་ཡིན། བྱང་ཕྱོགས་ལ་རྨི་ལམ་ངན་པ་མི་འདུག་བཟང་པོ་འདུག་ངེད་ཅག་འདི་རུ་ཚོགས་མཁན་ཀུན་ལ་བཤད་དེ་ཡིན། ང་ཕ་རྒན་ནི་ལས་སྤྱོད་ཚར་ཏེ་ཡིན། ད་ཁྱེད་ཅག་སློབ་མ་ཀུན་ནི་ཀ་ན་བབས་ཏེ་ཡིན་ནོག་ང་མི་རྒན་ནི་ཁ་ཆ་ཆག་ཡོད་ན་ནི་རྟིང་ཕྱི་སྒྲུབ་པ་ཉམས་ལེན་ནི་བརྒྱུད་པའི་བསྟན་པ་དར་ཏེ་ཡོང་ངིན་གསུངས་པ། སློབ་མ་ཀུན་ལ་སེམས་ལ་ཐིག་མེད་དེ་ཐད་པོ་ཡོངས། དེ་ཀ་ན་བླ་མ་སློབ་མ་བུ་ཆེན་ཀུན་ལ་ཆོས་དང་གདམས་ངག་གི་ཕྱག་དཔེ་མཛོད་ཀུན་ཁ་ཕྱེ་མཛད་དེ་ཉི་མ་ཆོས་བཤད་ལ་མཛད། མཚན་ལ་སྒོམ་བཅུག་པ་མཛད་དེ་ཚང་མ་ཐུགས་དམ་ཟབ་མོ་མཛད་དེ་འཇུག་སྟེ་ཡོད་པའི་དུས་ལ། ལྷ་མོ་བདག་མེད་མའི་དབང་ཟབ་མོ་ཞིག་སལ་ལ་མཛད་དེ་དེ་ཕི་ཏོག་པོ་ཐུགས་དགོངས་ལ། འདི་སློབ་མ་ཀུན་ལ་དམིགས་བསལ་ལས་བཀའ་ཆོས་པོ་བཀའ་སློབ་མ་བཀའ་བབས་ཏེ་འགྲོ་དོན་ཡོང་ཅེས་རེད། དེ་ན་བ་སྐྱེ་བོ་བཏང་དགོས་པ་སང་ན་ཐོ་རེས་མ་གཏོགས་ནམ་མ་ལངས་སི་སྔོན་ལ་རྟེན་འབྲེལ་བརྟག་དཔྱད་ཅན་དགོངས་ཏེ་སྔ་མོ་ཐོ་རངས་སི་དུས་ལ་སྒོམ་འོད་གསལ་ལི་ནང་ སློབ་མ་བུ་ཆེན་ཀུན་ལ་མངོན་མཁྱེན་ནི་ཀ་གཟིགས་པ་སང་གཞུང་ངི་རྔོག་སྟོན་ཆོས་རྡོར་ནི་དགྱེས་རྡོར་རི་རྒྱུད་དང་འབྲེལ་པ་རེ་ཡ་སྐྱོར་སྦྱང་མཛད་ད་ཁ་ནོག་དོལ་ལི་མཚུར་སྟོན་དབང་ངེ་འཕོ་བ་སྒོམ་མ་ཁ་ནོག་གཙང་རོང་ངི་མེས་སྟོན་ཚོན་པོ་འོད་གསལ་སྒོམ་མ་ཁ་ནོག་ང་ཟེར་ན་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་ང་གཏུམ་མོ་སྒོམ་མ་གཟིགས་པ། སུ་སུ་བཀའ་ཆོས་སི་བཀའ་བབས་ཏེ་ཡོད་མཁན་དང་འགྲོ་དོན་ཅི་ཡོད་མཁན་པོ་མཁྱེན་པ་སང་བླ་མ་རྔོག་པ་དགོངས་པ་དང་དགོངས་པ་མན་མཁན་ཁ་དྲང་ང་གོ་ཅེས་དང་དོན་དག་སྐོར་དེ་ཡང་ཞིག་ཡ་གོ་ཅེས། སྟོང་པ་ཉིད་ཕྱོགས་ལ་ཁ་ཁྲིད་ཅེས་སི་ཐབས་དང་སྟོང་ཉིད་ཁོ་རང་ངི་དོན་བཤད་ཅེས་སི་མཐའ་དྲུག་དང་ཚིག་གི་དོན་དག་བཤད་ཅེས། མགོ་ན་མཇུག་གི་དོན་དག་བཟོས་ཏེ་བཤད་ཅེས། སྦས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ནི་དོན་དག་བཤད་ཅེས། མཐར་ཐུག་གི་དོན་དག་བཤད་ཅེས། འོ་དོ་བ་མཐའ་དྲུག་ནང་ཚུལ་བཞི་ཟེར་ནོག་པ་ད་ལེ། འོ་དེ་ཚུལ་བཞི་དང་མཉམ་པོ་རྒྱུད་བཤད་ཐབས་མུ་ཏིག་སྐུད་པའི་ཀ་བརྒྱུས་མཁན་ཙོགས་དང་ནཱ་རོའི་རྒྱན་དྲུག་དང་འོ་ད་ནཱ་རོ་པའི་རྒྱན་དྲུག་ང་དང་ནཱ་རོ་རྒྱན་དྲུག་མི་མཇལ་བ་དང་འོ་དོ་འོ་དེ་ཙ་ན་སལ་ལ་སྐྱག་པ་བླ་མ་མར་པས་དེ་ནི་དག་ས་ཁོང་ངི་སློབ་མ་གཙོ་བོ་ཅིག་ཅིག་ཨ་དེ་ཀ་ན་རྒྱུད་དེ་ཡོངས་སེ་འཇགས་པ་ལེ། ནཱ་རོའི་རྒྱན་དྲུག་ཐུགས་དམ་པདྨ་རཱ་གའི་ཕྲེང་ང་། དེ་ནས་སྦྱིན་སྲེག་སྤང་བྱ་སི་ཐུམ་བུ་དགང་གཟར་བླུགས། དེ་ནས་རྒྱ་གར་མཁས་པ་མཛད་མཁན་ནི་རྒྱ་འགྲེལ་ལི་དཔེ་ཆ་ཀུན་དང་མཉམ་པོ་སལ་ཏེ་ཆོས་བཤད་དེ་ཁྱོད་རང་འགྲོ་དོན་བྱོས་གསུངས། དེ་ནས་དོལ་ལི་མཚུར་སྟོན་དབང་ངེ་ཡང་འཕོ་བ་ཐོག་སྐར་ཁ་ཕེ་མཁན་ནི་ནང་ན་བྱ་འཕུར་མཁན་ཙོགས་སི་གདམས་ངག་དང་ནཱ་རོ་པའི་དབུ་སྐྲ་ཕྱག་གི་སེན་མོ་བདུད་རྩིའི་རིལ་བུ་རིགས་ལྔའི་དབུ་རྒྱན་ཀུན་སལ་ཏེ་འཕོ་བ་སྦྱོངས་གསུངས། གཙང་རོང་མེས་སྟོན་ཚོན་པོ་དེ་ནི་འོད་གསལ་ལི་སྒོམ་མུན་ནག་གི་ནང་འོད་སྤར་མཁན་ཙོགས་ཤིག་ཡོད་མཁན་པོ་དང་ནཱ་རོ་པའི་རྡོ་རྗེ་དྲིལ་བུ་ཌཱ་མ་རུ་ཉ་ཕྱིས་སི་ཀ་པཱ་ལ་ཀུན་སལ་ཏེ་བར་དོ་ཆོད་བཅུག་གསུངས། ང་གཏུམ་མོའི་ཆོས་ཤིང་བཤགས་མཁན་ལ་མེ་སྤར་མཁན་ཙོགས་སི་གདམས་ངག་དང་མཻ་ཏྲི་པའི་དབུ་ཞྭ་དང་ནཱ་རོ་པའི་ན་བཟའ་ཀུན་སལ་ཏེ་ལྷའི་ཁྲོད་དང་གངས་སི་ཁྲོད་ཀུན་ལ་སོང་སྟེ་ལྟ་བ་དང་སྒོམ་པ་ཉམས་ལེན་བཅོས་གསུངས། དེ་ཀ་ན་གྲྭ་པ་ཀུན་འཛོམས་ཏེ་ཚོགས་ཤིག་གསུང་ཡོད་པའི་ཚོགས་གྲྭ་ལ། ངས་ཁྱེད་ཅག་ཀུན་ལ་རང་རང་རྟེན་འབྲེལ་དང་མཐུན་པའི་ཆོས་གདམས་ངག་ཀུན་བཏང་མཁན་ནང་བཞིན་མ་འོངས་པ་ན་སློབ་རྒྱུད་ཀུན་ནང་གཙོ་ཆེ་ཡ་རང་རང་གི་གདམས་ངག་གིས་ཕན་ཐོགས་དང་འགྲོ་དོན་མང་ང་རྒྱ་ཆེན་འབྱུང་ངིན། ད་མདོ་སྡེ་འབུམ་ནི་མེད། མདོ་སྡེ་འབུམ་ཟེར་ན་སྲས་དར་མ་མདོ་སྡེ་གྲོངས་ས་རེ་མེད་པ་ནོག་པ་ནི་ད་མདོ་སྡེ་འབུམ་ནི་མེད། ངའི་བཀའ་བརྒྱུད་ཀྱི་ཕ་རབས་སི་གདམས་ངག་དང་བྱིན་རླབས་སི་བརྒྱུད་པ་ཁྱོད་ཅག་ཀུན་ལ་གཏད་དེ་ཡིན། ཉམས་ལེན་བཅོས་ཤིག་འགྲོ་དོན་ཕལ་ཆེར་ཡོད་གསུངས། དེ་ཀ་ན་སློབ་མ་བུ་ཆེན་ཀུན་རང་རང་ངི་གདན་ས་སྐྱོད། ང་བླ་མས། ཁྱོད་རང་ལོ་ཁ་ཅིག་ངའི་ཀ་འདུག་དབང་དང་གདམས་ངག་དམིགས་བསལ་རེའང་བཏང་ཅེས་ཡོད། མ་ཚད་སྒོམས་ཏེ་སེམས་ལ་སྐྱེས་མཁན་ནི་ཉམས་རྟོགས་སང་བླ་མའི་སྐུ་མདུན་ལ་ཕུལ་དགོས་ཏེ་ནོག་དེ་ཕིའ་མཚམས་བརྟན་པོ་འདུག་གསུངས་ཏེ། ནཱ་རོ་པས་ལུང་བསྟན་མཁན་ནི་བཟང་པོའི་བྲག་ཕུག་ག་འདུག་པ། ཡབ་ཡུམ་གཉིས་ཀས་གཏོར་བསྔོ་གསུངས་མཁན་ནི་ཚོགས་སྐལ་ལ་ཕར་ལ་ཁྱོང་ང་མཛད་དེ་ཐིག་མེད་ནི་དྲིན་ཅན་མཛད་གསུངས། བླ་མའི་སྐུ་མདུན་ལ་སྒོམས་ཏེ་ཉམས་རྟོགས་སི་ལྗང་པ་འཁྲུངས་པའི་མཛད་པ་སྟེ་བདུན་པའོ། ཡང་ཐིག་ན་བཞིན།